استاں یا کالی شنگتا، بیا اجتماعی تربتا، لوگ لوگ داینے دعوتا، بیا اجتماعی تربتا۔ الحمدللہ، ماشاءاللہ بھئی، اے اجتماع گاہ ایں، اجتماع ءِ جاگہ ایں۔ الحمدللہ، اے جاگہ شمارا ما شریں ایڈریس دیں، کرکٹ آپ کا چیز سیڑی، کلاتک ءَ چہ دیم ءَ اللہ آباد ءِ جند ایں، شما کائے، راہ سرا بورڈ لگتا، شیپا گندگا۔ پدا الحمدللہ شیپ ءِ اے دیم ءَ گرے شر، آ دیم ءَ گرے شر، سیدھا شمارا اجتماع ءِ سرا سر کن۔ ما انشاءاللہ وتارا اولی روچ ءَ ہمود ءَ سر کناں، کارا ہم روگاں۔ شما ہم کوشش بکنے، انو کارا ہم بیائے، شش روچ من کلے حسابی بچتا، ششیں روچ ءَ چہ بعد گڑا اجتماع کہ شروع بو، گڑا مردیں لوگا مباں، جنی آدم لوگا دعا بکناں، اجتماع واسطہ قرآن بواناں، بلے مردیں آدم سجا وتارا اجتماع ءِ سر سر بکناں۔ ہمیں نیت ءَ گوں بیاہاں کہ ما چلا، 4 ماہ، 7 ماہ، یعنی کہ سالا درکاں۔ انشاءاللہ مئے واسطہ ہم دعا بکنے، ما شمئے واسطہ دعا کناں، شر انشاءاللہ مئے اجتماع کامیاب۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھئی، ایشی مرچی ما اتکیں اجتماع ءِ سرا ویڈیو بنائینگا ایں۔ اور الحمدللہ کار اوں جاری ایں، ماشاءاللہ روچ اوں کم ایں۔ ملوک در آ دڑ پیداک ایں، کار کنگا ایں۔ اور مئے گوں ماشاءاللہ ہمراہداری کنگا ایں واجہ عبدالغفار غفور صاحب، جو تربت ءِ مشہور معروفیں نعت خوان ایں ماشاءاللہ۔ عبدالغفار بھئی، تو بر چیزے گوشگ لوٹے؟ ما انشاءاللہ ہمے قوم ءَ را دعوت ہم دیاں کہ کمو روچ بچتا، من کلا شش روچ بچتا، 14، 15، 16 تاریخ ءَ دعا ایں اور ما وت ہم کاہاں انشاءاللہ سر باں، وتی قوم ءَ را ہمے پیغام ءَ سر کناں کہ آہاں وتارا بیاراں سر بکناں، ماشاءاللہ مبارکیں جاگہے۔ انشاءاللہ ما یک و دو ٹکر دعوت ءِ شکل ءَ ہم گوشیں، قوم ءَ را وتی آہان ہم گوش بداراں شریں وڑیا اور اے اجتماع گاہ ءِ حویلی ایں، حویلی ءَ کہ رن ما دور ءَ چہ گریں، پس شمارا نزدیک ءَ چہ پیش داراں۔ اے حویلی ایں اور باقی ساتھی تاں نوں وضو خانہ ءَ کار کنگا ایں اور ڈن ءَ ہم کار بوگا ایں۔ ماشاءاللہ۔ اور اے ماشاءاللہ اجتماع گاہ ءِ حویلی ءِ توکا حصہ ایں۔ ساتھی مشتاق۔ اجتماع امت ءَ یکجا کناں، یکجا کناں۔ واجہ گوں فکر ءَ پہ امت دعا کناں، دعا کناں۔ در بیائے سال وت ما شما۔ اے حویلی ءِ ڈنے حصہ ایں ماشاءاللہ۔ اور اے لیٹرین ایں۔ بیائے رونے تربتا، بیائے رونے تربتا، شکار جاری ایں۔ بیائے رونے تربتا، بیائے رونے تربتا۔ اور اے ماشاءاللہ پنڈال ءِ جند ایں۔ ادا انشاءاللہ اجتماع شروع بی، ادا تمبو وغیرہ لگنت، باقی اے زردیں پردہ پشت توکا، ایشی توکا پدا ممبر ایں، ہمودا واجہ کاینت بیان کننت۔ اور ادا نوں کاریانی واسطہ ہر کس کار کنت اور آئی واسطہ ساہگ بنائینتگ، نماز وغیرہ دا بنت، بس ایں گچی ایں۔ اور اجتماع گاہ شمئے ماشاءاللہ۔ دو بلائیں ٹریں بلڈوزر اتکا، باریں نوں چے کنتے، صفائی کار ہم چلگیں، تقریباً ہمائی واسطہ بنتے بلکنے۔ باقی اتکگیں دو ستگاں فی الحال۔ اور دیمی حویلی ایں۔ اے پدا اجتماع گاہ ءِ پنڈال ایں، میدان ایں ماشاءاللہ۔ بیائے سال وت ما شما توشگا۔ اور باقی ہر کسے کہ اجتماع ءِ سرا کئیت، پریشان مبی کہ مارا سامان وغیرہ نہ رسن، بلکنے بازار دور ایں۔ تو ماشاءاللہ بلائیں ٹریں گوندی شکل ءَ دکانے بھی ہستیں اور لالا ماشاءاللہ نشتہ، ادا شمارا سامان ہوں رسیتیں، پریشان ہچ مبے، ادا ہو سامان مامان سب، سردیاں ہوں رسی شمارا، گرمی ہوں رسی۔ اے نزدیک ایں، بس اے ممبر دیم پہ دیم دکان۔ بیائے دوستاں اجتماعی تربتے۔ ماشاءاللہ اے ممبر ایں۔ ممبر ءِ حصہ ایں، اے ممبر ءِ جند ایں، دا واجہ دی بزرگ کایاں بیان کننت اور پدا ایشی ءِ حدود ءِ ممبر ایں۔ ماشاءاللہ لیٹری ہم بنتا اور کسانی چاپڑے ہم بنتا، دا مردم نندنت۔ باقی چار و نیمگا پردہ ءِ توکا ایں۔ نوں روچ کم بچتا، ہمیشہ واسطہ تیاری ہوں زیادہ لوٹی، تو باقی سامان ایشاں ایراں۔ ماشاءاللہ ممبر ایں، نوں شمارا ممبر ءِ برزا چہ حصہ چہ مارا پیدنا۔ بری عبدالغفار بھائی۔ ماشاءاللہ بھائی، باز سنگتیں جاگہ ایں۔ ماشاءاللہ ایرلی تیری کو تام، ساری کا مقصر بوتا۔ ماشاءاللہ چونیں ویو اے عبدالغفار مار دے گئے ادا۔ زبردستی ماشاءاللہ۔ سک ماشاءاللہ، خوبصورت۔ ماشاءاللہ، کار جاری ہیں، ادا مردم کارا ہیں۔ باقی باز وش ماشاءاللہ، وشی نظارگے۔ لازم ادا نیکی اعمال بنت ہیں، وہدے کہ اجتماع شروع بی۔ تو عبدالغفار مارا دگہ ٹکرے تو ہمدا نسن آئے نگو۔ بلے انشاءاللہ۔ دل گوشی بگوش بگوش اجتماع کرا۔ او نا۔ ماشاءاللہ یک موقع ہے۔ دوستاں یک حالی شنگتا، بیا اجتماعی تربتا۔ لوگ لوگ داینے دعوتا، بیا اجتماعی تربتا۔ بیا اے رونے تربتا، بیا اے رونے تربتا۔ مشک ءِ ہوارانا بگر، واشک و کارانا بگر، ہر قاعدہ کاں سروتا، دناران و بولانا بگر۔ اللہ ءِ گنجیں رحمتا، بیا اجتماعی تربتا۔ لوگ لوگ داینے دعوتا، بیا اجتماعی تربتا۔ اور اے بھائی ماشاءاللہ آپ شعبہ ہیں، چیز آپ اسٹور کنگ بنتی ہیں، ادا ماشاءاللہ لیٹرین ہے۔ نظر پیدا کا، ادا وضو کرنا ہے۔ اور یعنی آپ جو ہستے ہیں دا اسٹور کنگ بنتی ہیں۔ کم یا کم، زیادہ جالی جتا صفائی واسطہ، کہ کچرا چیزیں تو کم رو۔ باقی فین سسٹم، جنریٹر وغیرہ، اور ایشانی کمرہ انت۔ بھئی الحمدللہ ماشاءاللہ ما پوریں جاگہ ترتگاں، چارتا ماشاءاللہ کار الحمدللہ سرجم بوتگاں، کمو کار بچتا، اے کار بوگاں، اے کارانی کنگ بھی میں کامیابی، بلے منی خیالا مستریں کامیابی میں ہمیشی کہ ادا اجتماع چہ جماعت در بے اور دومی ہر کس وت تیار بہ بی، وتی سنگت، وتی سوسائٹی، وتی ہمبراہاں تیار بکن۔ ادا چہ جماعت کہ در ات گڑا الحمدللہ بزاں ما شریں وڑیا کامیاب بوتگاں، ما بزاں کامران بوتگاں۔ ہر کس وت تیار بہ بی تو دومی تیار بکن۔ ما انشاءاللہ نوں ہمشی پدا میں واپسی ہیں۔ منی ہمراہ عمر جان ہیں۔ ما اتکگاں مرچی چاریں نیمگا آپ شعبہ چارتا، ممبر سر چارتا اور آ سائیڈا بھی ٹکرے پیر کو تارندی کا مقصر بوتا۔ ماشاءاللہ بہرحال سکیں زبردستیں ساعتی بھی و چا عیداں چے چا سوراں چے کم تر نہ منی دلا پورا اجے برابری ہے دا ماشاءاللہ انچیں یک رونقی لگی سیں روچ و سیں شپاں۔ منا بہرحال سک باز وشی بھی انشاءاللہ شمارا ہم خوشی بھی۔ ما کوشش کیں ما ہم چلا و چار ماہ در بیائیں۔ شما ہم وتی دل ءِ توکا ہمے نیت ءَ بکنے کہ ما انشاءاللہ ضرور چلا و چار ماہ در کاں۔ سلامت بات ئے دائم۔ تو عبدالغفار مارٹاں آخری یک بندے پدا چہ کہ مارا ٹکرے تی پدا بگوشیں۔ بالکل سک ماشاءاللہ مارا مزہ دیگا۔ دوستاں یک حالی شنگتا بیا اجتماعی تربتا۔ لوگ لوگ دئینے دعوتا، بیا اجتماعی تربتا، بیا اے رؤنے تربتا، بیا اے رؤنے تربتا۔ سے روزا چلا چارما اللہ راہ بیا درا۔ سے روزا چلا چارما اللہ راہ بیا درا۔ تو کل کن پادا ہمتا بیا اجتماعی تربتا۔ دوستاں یک حالی شنگتا بیا اجتماعی تربتا۔ لوگ لوگ دئینے دعوتا، بیا اجتماعی تربتا، بیا اے رؤنے تربتا، بیا اے رؤنے تربتا۔ جزاک